Baengh orn nyei, Iu-Mienh Fun channel zorqv yietv tengx zuqc mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic dauh dauh baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi maaih ziangh hoc mbuo cuotv daaih duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou naaiv, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi naaiv mbuo juangc jienv hoqc taux Gong-Zoh Sou 20 zaang, mienh muoz-doic. Mbenc ziangx meih mbuo Ging-Sou zuov jauv oc. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc bieqc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh. Se Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng bun mbuo zorqv duqv cuotv norm ziangh hoc, maaih norm qangx laaix juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aac. Mbuo caux Ziouv jiu tong, caux Ziouv gorngv waac. Singx Lingh zoux mbuo cing-nzengc fin-saeng bun mbuo hoqc haaix, bieqc hnyouv taux, mienh muoz-doic aac. A'hneiv haic, laengz zingh haic Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv daaih gapv jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv, bun mbuo hoqc liuz, haiz liuz Ziouv nyei Ging-Sou aac, yaac haih bieqc hnyouv aac. Se baamh mienh naaiv, yaac baamh mienh, mienh muoz-doic, hnangv yie gorngv wuov, meih mbuo ginv longc zuqc deix oc. Sou naaiv maaih doqc peux doqc dorngc nyei. Tov Tin-Hungh guangc zuiz. Mienh muoz-doic, meih mbuo haaix dauh maaih sou koi doqc bieqc jienv mingh wuov deix aac, haaix joux doqc dorngc aqv, tengx goiv zuqc oc. A'hneiv haic, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, mbuo mbenc ziangx Ging-Sou fai? Dangh mbuo mangc bieqc Gong-Zoh Sou 20 zaang, mienh muoz-doic aac. Meih mbuo maiv dungx la'kuqv, tov mbuo zatv norm like, zatv share, zatv subscribe, zatv share camv deix. Share cuotv mingh dongh maiv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo mienh muoz-doic zoux guanh zoux doic deix, share cuotv bun ninh duqv haiz, bun ninh maaih buonc duqv caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, mienh muoz-doic aac. Se maiv zeiz yie haih daaih njaaux mienh muoz-doic hnangv yie gorngv wuov, yie yaac zuqc hoqc, yie yaac zuqc caux Ziouv jiu tong nyei. Yie yaac zuqc caux Ziouv gorngv waac nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv naaiv, hoqc Ging-Sou naaiv, mienh muoz-doic. Hnangv naaic mbuo hoqc bieqc Ging-Sou. Mangc gaax Gong-Zoh Sou 20 zaang ninh maaih haaix nyungc njaaux mbuo oc. Hnangv nor njaaux mbuo oc. Jiex naaiv daaih mbuo mangc bieqc Ging-Sou. Gong-Zoh Sou 20 zaang. Domh nzaangc Baulo mingh Maa^si^ndo^nie caux Aa^kaa^yaa Saengv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux dorpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng aac, koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aac. Se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mienh muoz-doic, lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou 20 zaang da'1 yiemc. Zingh nyei mienh lunc baac nqa'haav Baulo heuc sienx Yesu nyei zuangx mienh daaih zunv. Ninh kuinx liuz yaac gorngv liuz leih hiaang waac ziouc cuotv jauv mingh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung. Gong-Zoh 20 zaang da'2 yiemc. Jiex naaiv norm deic-bung mingh taux haaix, ninh kuinx sienx Yesu nyei mienh yaac zunh doz camv nyei. Hnangv naaiv nor zoux jienv mingh taux Gikc Deic-Bung. Gong-Zoh 20 zaang da'3 yiemc. Yiem wuov buo hlaax nyieqc oix bieqc nzangv mingh Silie Deic-Bung wuov zanc, ninh hiuv duqv Yiutai Mienh daav za'eix hoic ninh. Ninh ziouc dingc hnyouv daaux sin nzuonx Maa^si^ndo^nie. Gong-Zoh 20 zaang da'4 yiemc. Caux ninh mingh nyei mienh maaih yiem Mbe^lo^aa Zingh daaih wuov dauh Bilatv nyei dorn, So^mbaa^de, caux yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh wuov deix i dauh Aa^litv^taa^katv caux Se^kun^ndaatc, caux yiem Nde^mbi Zingh wuov dauh Gaa^atc, aengx maaih Ti^mo^tai, yaac maaih Esie Saengv wuov deix i dauh, Ti^ki^atc caux Tu^fi^matv. Gong-Zoh 20 zaang da'5 yiemc. Naaiv deix mingh ndaangc yiem wuov To^atc zuov yie mbuo. Gong-Zoh 20 zaang da'6 yiemc. Jiex liuz maiv an bingv nyei njuov nyei zipv, yie mbuo yiem Fi^lipv^poi bieqc nzangv mingh 5 hnoi taux Do^atc gapv jienv doic yiem yietc norm leiz-baaix wuov. Domh nzangc, Baulo mingh Do^atc nqa'haav laai wuov nzunc. Naaiv domh nzangc. Gong-zoh 20 zaang da'7 yiemc. Wuov norm leiz-baaix nyei daauh hnoi wuov muonz, dongh yie mbuo gapv zunv maeqv njuov wuov zanc, Baulo gorngv waac njaaux zuangx mienh. Ninh hiuv duqv da'nyeic hnoi ninh oix zuqc cuotv jauv ziouc gorngv waac ndaauv nyei. Taux ndaamv muonz, Gong-zoh 20 zaang da'8 yiemc. Yie mbuo gapv zunv wuov nzangc-biauv buov jienv dang camv nyei. Gong-zoh 20 zaang da'9 yiemc. Maaih laanh mienh lunx mienh, mbuox heuc Yu^ti^gatc, zueiz jienv forng-muonh muangx Baulo gorngv waac lauh haic, ziouc m'njormh da'hngaqv. Baulo gorngv jienv waac mingh, Yu^ti^gatc ziang naaic m'njormh ndo nyei, yiem buo nzangc-biauv ndortv njiec taux ndau. Mienh mingh hlopv jiez daaih buatc daic mi'aqv. Gong-zoh 20 zaang da'10 yiemc. Baulo njiec mingh mbaapv njiec qam jienv wuov dauh dorn yaac gorngv, "Maiv dungx gamh nziex. Ninh corc maaih maengc nyei." Gong-zoh 20 zaang 11 yiemc. Baulo aengx faaux gu'nguaaic mingh zorqv njuov daaih maeqv bun nqoi nyanc, aengx gorngv waac lauh nyei, taux lungh njang ziouc mingh mi'aqv. Gong-zoh 20 zaang 12 yiemc. Zuangx mienh dorh wuov dauh maaih maengc ziangh jienv nyei dorn nzuonx biauv, haiz hnyouv fong nzengc aqv. Domh nzangc, Baulo yiem Do^atc mingh Mi^le^tatv. Naaiv domh nzangc. Gong-zoh 20 zaang 13 yiemc. Yie mbuo bieqc nzangv mingh Akc So Zingh ndaangc. Oix yiem naaic zipv Baulo caux yie mbuo bieqc nzangv. Naaiv se Baulo ganh dingc ziangx, weic zuqc ninh oix yangh jauv gan mbienx mingh. Gong-zoh 20 zaang 14 yiemc. Yiem Akc So Zingh, Baulo daaih buangh yie mbuo. Yie mbuo ziouc zipv ninh bieqc nzangv mingh Mi^ti^le^ni. Gong-zoh 20 zaang 15 yiemc. Yangh nzangv mingh da'nyeic hnoi yie mbuo taux Ki^otc Koiv-Nzou, aengx da'faam hnoi jiex mingh taux Saa^motv Koiv-Nzou, aengx da'feix hnoi yie mbuo mingh taux Mi^le^tatv Zingh. Gong-zoh 20 zaang 16 yiemc. Baulo dingc hnyouv maiv hitv E^fe^so Zingh, maiv oix yiem Esie Saengv lauh. Haih gaanv duqv hingh nor, ninh oix mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh ndaangc siou siang-mbiauh nyei zipv. Domh nzangc, Baulo caux E^fe^so jiu-baang nyei mienh gox gorngv nqa'haav laai waac naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh 20 zaang 17 yiemc. Yiem Mi^le^tatv Zingh, Baulo paaiv mienh mingh E^fe^so Zingh mbuox jiu-baang nyei mienh gox daaih buangh ninh. Gong-Zoh 20 zaang 18 yiemc. Ninh mbuo daaih taux nzoih, Baulo mbuox ninh mbuo, Yiem yie bieqc Esie daauh hnoi caux meih mbuo yiem nyei ziangh hoc, yie hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux, meih mbuo hiuv nyei. Gong-Zoh 20 zaang 19 yiemc. Yie nyiemc ganh zoux faix yaac maaih wuom-mueic liouc jienv fu-sux Ziouv yaac zuqc ziex nyungc kouv, weic zuqc Yiutai Mienh daav za'eix hoic yie. Gong-Zoh 20 zaang 20 yiemc. Meih mbuo yaac hiuv duqv maaih haaix nyungc haih tengx meih mbuo. Yie zunh mbuox meih mbuo, maiv liouh yiem domh zuangx nyei dorngx yaac yiem gorqv-mienh nyei biauv yie njaaux nzengc meih mbuo. Gong-Zoh 20 zaang 21 yiemc. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, yie longx-longx nyei kuinx ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, sienx mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Gong-Zoh 20 zaang 22 yiemc. Ih zanc weic Singx Lingh aapv yie, yie ziouc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, mv baac taux wuov oix buangh zuqc haaix nyungc sic yaac maiv hiuv. Gong-Zoh 20 zaang 23 yiemc. Kungx hiuv duqv yiem norm-norm zingh Singx Lingh box bun yie hiuv duqv oix zuqc nzuonx loh yaac oix zuqc siouc ziex nyungc kouv. Gong-Zoh 20 zaang 24 yiemc. Yie yaac maiv funx yie nyei maengc weic yie maaih haaix nyungc jaax-zinh. Yie kungx oix zoux ziangx Ziouv Yesu paaiv yie zoux nyei gong. Naaiv se zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh nyei en nyei kuv fienx. Gong-Zoh 20 zaang 25 yiemc. Mingh mingh daaih daaih yiem meih mbuo naaiv zunv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx bun meih mbuo muangx. Ih zanc yie hiuv duqv nqa'haav hingv meih mbuo maiv duqv buatc yie nyei hmien aqv. Gong-Zoh 20 zaang 26 yiemc. Weic naaiv yie longx-longx nyei gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh zuqc mietc, zuiz maiv ndortv zuqc yie. Gong-Zoh 20 zaang 27 yiemc. Weic zuqc yie zoux Tin-Hungh nyei za'eix yietc zungv zunh mbuox meih mbuo nzengc mi'aqv, maiv liouh yietc nyungc. Gong-Zoh 20 zaang 28 yiemc. Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Gong-Zoh 20 zaang 29 yiemc. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Gong-Zoh 20 zaang 30 yiemc. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz nduov sienx Yesu nyei mienh mingh gan. Gong-Zoh 20 zaang 31 yiemc. Oix zuqc ging hnyouv jangx jienv. 3 hnyangx gu'nyuoz yie ziangh hnoi ziangh muonz maaih wuom-mueic liouc jienv kuinx meih mbuo dauh dauh. Gong-Zoh 20 zaang 32 yiemc. Ih zanc yie zorqv meih mbuo jiu bun Tin-Hungh caux ninh ceix en nyei doz. Naaiv doz haih ceix meih mbuo jiex daaih yaac bun meih mbuo caux ninh nyei cing-nzengc mienh duqv nzipc meih mbuo nyei buonc. Gong-Zoh 20 zaang 33 yiemc. Yie yaac maiv mauv jiex haaix dauh nyei jiem nyaanh fai lui-houx. Gong-Zoh 20 zaang 34 yiemc. Meih mbuo ganh hiuv duqv yie longx yie ganh nyei buoz lorz duqv yie aengx caux yie yiem nyei mienh qiemx longc nyei ga'naaiv. Gong-Zoh 20 zaang 35 yiemc. Yie zoux nyei nyungc-nyungc se zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh. Jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, bun yie gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Gong-Zoh 20 zaang 36 yiemc. Baulo gorngv setv naaiv deix waac ninh caux wuov deix zuangx mienh gueic njiec ndau daux gaux. Gong-Zoh 20 zaang 37 yiemc. Zuangx mienh nyiemv nzengc, qam jienv Baulo nyei jaang zom. Gong-Zoh 20 zaang 38 yiemc. Ninh mbuo gauh nzauh jiex se weic ninh gorngv nqa'haav hingv maiv duqv aengx buatc ninh nyei hmien wuov joux waac. Ninh mbuo ziouc lomh nzoih fungx Baulo mingh bieqc nzangv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh sou 20 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux torpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih goux nqoi mbuo hnyouv gaengh, goux nqoi mbuo m'zing, goux nqoi mbuo norm, goux nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv wuonh zaang. Bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv haic mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Gengh longx haic, bun mbuo aengx duqv juangc jienv yiem naaiv hoqc Ging-Sou, caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn ceix cong-mengh buangv nzengc mouz dauh mienh nyei hnyouv. Mbuo maaih nduqc dauh Tin-Hungh, nduqc dauh fin-saeng, nduqc dauh Singx Lingh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh zorqv cuotv naaiv, mbuo nyei, zorqv cuotv naaiv dauh Singx Lingh, zorqv cuotv naaiv dauh Tin-Hungh. Mbuo maiv ganh dauh Tin-Hungh, maiv ganh dauh Singx Lingh, mienh muoz-doic. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx, bun mbuo hoqc daaih haaix, bieqc hnyouv daaih haaix, Singx Lingh dorh jienv mbuo, haih koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, bun mbuo muangx daaih haaix mangc duqv buatc oc, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, maiv dungx la'kuqv zatv like, zatv share, zatv subscribe, zatv share camv deix, share cun bun mienh muoz-doic dongh maiv zeiz caux yie zoux guanh, fai caux meih mbuo zoux guanh wuov deix, bun wuov haih maaih buonc duqv caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Bun haaix dauh haiz liuz naaiv deix Ging-Sou aqv, naaiv deix Ging-Sou aqv, joux-joux haih orn duqv ninh hnyouv oc. Tov Tin-Hungh ceix cong-mengh bun wuov haih orn duqv ninh mbuo hnyouv, haih zorqv duqv cuotv ninh youz nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh, bun wuov maaih noic diev dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun yietc zungv oc, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi nqa'haav laai naaiv, wuov nzengc jiex mbuo naaiv, yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic norm hnoi doqc sou, maaih doqc peux doqc dorngc, doqc maiv junv doqc maiv jauv. Ginv longc zuqc deix, mienh muoz-doic aac. Hnangv yie gorngv wuov, yie yaac maiv haih, yie zuqc hoqc, yie zuqc hiuv nyei, mv baac yie laengz zingh mienh muoz-doic mbuo zorqv ziangh hoc caux yie nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc naaiv. Yaac tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Nqa'haav laai naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh, yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic norm hnoi oc, mienh muoz-doic. Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh. Tin-Hungh caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem oc.